أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аввал башлап Аллагьу Таалагъа макътавлар болсун. Аллагьу Таала бизин бусурманлардан этип, лап да сыйлы умматдан этип яратгъан саялы. Аллагьу Таалагъа макътавлар болсун. Аллагьу Таала бизге къысгъа оьмюр берген буса да, аз амал этип, кёп зувап къазанмагъа имканлыкълар берген саялы. Аллагьу Таала бизин динни сюегенлерден этсин, я Аллагь. Арабызда дослукъ, татывлукъ салсын. Гьакъны къабул этегенлерден этсин гьарибизни, я Аллагь. Аллагьу Таала бу охулажакъ гьадислени ва башгъа тюрлю айтылажакъ сёзлени биринчилей мени, сонг сизин алышдырагъан сёзлерден этсин, я Аллагь. Ондан сонг, къардашларым, бизин динибизни белгилери бардыр. Гьар пачалыкъны оьзюню бир флагы, белгиси болагъанда йимик, бизин динни де оьзюню тюрлю-тюрлю белгилери бардыр, оьзлер иш кюйде гёрюнеген. Шоланы бириси намаз чакъырмакълыкъ. Намаз чакъырмакълыкъ ислам динни белгилеринден. Бир юртда, бир шагьарда намаз чакъырыла буса, шо англата шо ер бусурманлар яшайгъан ер экенни. Намаз чакъырмакълыкъны сыйлылыгъыны гьакъындан Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам Абу Гьурайра радияллагьу ангьу гелтирген гьадисде айта: эгер адамлар биле болгъан буса намаз чакъырмакъгъа болагъан зувапны ва биринчи сыдрада токътамакъгъа болагъан зувапны, ва шолар шолай ерлеге намаз чакъырмагъа ва биринчи сыдрада токътамагъа имканлыкъ тапмайлы, чёп салагъан ерге чыгъа болгъан буса, шолар чёп салажакъ эди, эгер сыйлылыгъын биле болгъан буса. Шонча да бек адамлар эришив болагъан кюйде, мен этейим, мен болайым деп айтагъан сыйлылыкълары бар намаз чакъырмакълыкъны да, биринчи сыдрада токътамакъны да. Бу токъташгъан гьадис Бухари, Муслим гелтирген. Сонг имам Агьмад ва Насаи гелтирген гьадисде Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам айта: намаз чакъырагъан адамны гюнагьлары гечилинедир шончакъы, нечакъы къадар шону тавушу бара буса. Ва шону герти этедир, герти айтасан деп айтадыр шогъар гьар бир шону эшитген зат, от болсун, таш болсун, жан, жамадат бары да. Ва шо намаз чакъыргъан адамгъа, нече адам шо намазны эшитип намаз къылса, шонча адамны зувабы да боладыр, дей. Шолай сыйлы зат намаз чакъырмакъ ва ислам динни белгилерини бир белгиси намаз чакъырмакълыкъ. Юртда, жамаатда намаз чакъырмай къалмагъа ярамайгъан ишлердендир. Ва намаз чакъырагъан заманда намазгъа жавап бермек де агьамиятлы ишлердендир. Китапларда эсгериле, адам намаз чакъырагъан заманда оьзюню этип турагъан ишин, сёйлеп турагъан хабарын токътатмайлы, намазгъа жавап бермейли къойса, шо болма бола яман оьлюмге себеп, Аллагь сакъласын. Суул хатима, динден чыгъып оьлюп къалмакълыкъ бар, дей, Аллагь сакъласын, Аллагь барыбызны да. Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам айта оьзюню токъташгъан гьадисинде: сиз намаз чакъырагъан адамны эшитген заманда, فقولوا مثل ما يقول, сиз айтыгъыз шо айтагъангъа гёре. Аллагьу акбар, Аллагьу акбар дейсен, айт, Аллагьу акбар, жавап бермеге герексен. حي على الصلاة، حي على الفلاح деген заманда, لا حول ولا قوة إلا بالله. الصلاة خير من النوم، صدقت وبررت ونحن على ذلك من الشاهدين. ثم صلوا علي, дей. Намаз чакъыргъан заманда сиз жавап беригиз, намаз чакъырып битген заманда магъа салават салыгъыз, дей. فمن صلى علي صلاة, ким магъа бир салават салса, صلى الله عليه عشرا, Аллагь шо адамгъа 10-ну салар, дей. ثم سلوا الله لي الوسيلة. Сонг магъа василат деген затны Аллагьдан тилегиз магъа деген. Василат деп айтагъан не затдыр? Шо женнетдеги бир уллу болгъан даража, шо да янгыз бир къулгъа Аллагьу Таала бережек оьзюню къулларыны арасында. Ва Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам айта: «وأرجو أن أكون أنا هو», — дей. «Мен умут этемен, шо бир къул шо василатны алажакъ, мен болагъанны умут этемен», — дей Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам. «Ва ким магъа шо василатны тилесе, حلت عليه الشفاعة, шо адамгъа мени шафаатым тийишли болажакъ», — дей Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам. О саялы намаз чакъырып битген заманда этилеген дуаны уьйренмеге тарыкъбыз. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам дуаны уьйрете туруп, башгъа гьадисинде айта, бу да токъташгъан гьадис, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «Ким айтса, намаз чакъырып битген заманда, намаз чакъырып эшитип, жавап берип битген заманда: Аллагьумма рабба гьазигьи ддаъвати ттамма ва ссалати лкъаима, ати Мухаммадан лвасилата валфадила, вабгӏасгьу макъаман махмудан ллази ваъадтагь», — шу дуаны ким айтса, «гьаллат лагьу шафаати явмал къияма», шу адамгъа мени шафаатым болар къыямат гюн болгъан заманда, дей Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам шафаатын сюегенлер, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламгъа сюювю бар адамлар, гьашыкъ болгъан адамлар, алайгьиссалату вассалам бизин уьйретип тура оьзюню шафаатын алагъан кюйню. Шу затдан хантав болмагъа ярамайдыр бизге. Намаз чакъырмакълыкъ — ислам динни белгилери. Шуну билмеге герекбиз гьар заманда да. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта, имам ат-Табарани гелтирген гьадисде оьзюню уьч де муъжамларына: «Иза уззина фи къария», бир юртда намаз чакъырылса, «амманагьа Ллагьу азза ва жалла мин азаби заликал явм», Аллагьу Таала шо юртну шо гюн азапдан сакълажакъ, дей. Савлай юртгъа азап болуп къалмакъдан сакълажакъ намаз чакъырылгъан юртну, дей Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам. О саялы биз гьарибиз уьйренме тарыкъбыз намаз чакъырып, гьарибиз уьйренме тарыкъбыз авлетлерибизни де намаз чакъырмагъа. Сонг намаз чакъырып, къамат этгинче арадагъы дуа этмекге Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам не деп айта? «Аддуау байнал азани вал икъама ла юрадду». Намаз чакъырмакъны да, къаматны да арасындагъы дуагъа Аллагьу Таала жавап бермей къоймажакъ, дей. Ай, шо заман дуа этигиз, дей. Сонг асгьабалар сорагъан: «Я Расулаллагь, шо намаз чакъырмакъны да, къаматны да арасында не дуа этейик?» — деп, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Салуллагьа ал-афия фид дунья вал ахира». Сиз Аллагьу Тааладан тилегиз, гьар бир балагьдан, къыйынлыкълардан сакъласын деп айтып, дюньяда да, ахыратда да. Ва намаз чакъырылагъан ерлер, къамат этилген ерлер, намаз къылынгъан ерлер — межитлер. Усман асгьаба радияллагьу ангьу Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны Мадинада масжидин уллу этген. Сонг бу адамлагъа айтгъан: «Сиз магъа айып эте туруп кёп айтдыгъыз. Ай, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам этмеген затны сен этгенсен», — деп айтып, асгьабалар барып айтгъан Усман асгьабагъа. О заман Усман асгьаба радияллагьу ангьу айтгъан: «Сиз гьали энни кёп айтдыгъыз магъа, мен де гьали сизге айтайым», — деп. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Ман бана масжидан ябтагъи бигьи важгьаллагь, баналлагьу лагьу байтан фил жанна». Ким межит тюзсе, Аллагьны разилигин умутлай туруп, Аллагьу Таала шо адамгъа женнетде уьй тюзер деген. Муттафакъун алайгьи, Бухари, Муслим гелтирген гьадис. Ай, Усман асгьаба шулар, межит къошмакъ да, межитге бир зат гелтирмек де, шу гьадисге гийиртген Усман асгьаба радияллагьу ангьу. Намаз чакъырмакълыкъ — ислам динни белгилери, намаз чакъырмакълыкъ — юртну борчу. Шо кюйде ислам динни белгилеринден ва ислам динни юртларына борч болуп, юртгъа борч болуп салгъан затлардан жамаат намаз къылмакъ. Алимлени арасында хилаф бар, разногласия бар. Жамаат намаз къылмакъ гьар адамгъа отдельный-отдельный борчму, яда буса жамаатны борчуму деп айтып. Имам аш-Шафии рагьматуллагьи алайгьи де ва ону мазгьабындагъы уллу алимлер де токъташдыра жамаатны борчу деп айтып. Амма тек башгъа алимлер бар айтагъан, гьар адамны айрыча-айрыча борчу намазны жамаатда, межитде къылмагъа деп айтып, имканлыгъы бар адам. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта: «Ким намаз жувунса, намаз жувунмакълыгъында арив эдеплерин, сюннетлерин юрюте туруп этсе, сонг намазгъа умуту булан уьюнден чыкъса межитге бармакъ учун, фа иннагьу фи салатин ма кана яъмиду ила ссалагь». Шо адам намаз къылып турагъанда йимик зувап алып туражакъ, нечакъы заман межитге гелсе, намаз учун. Гьар басгъан абатына бирисине зувап иш язылажакъ, бирисине гюнагьы чайылажакъ. Сизин биригиз къаматны эшитген заманда, фала ясъа, чапмасын дей. Гьали карагьат бола. Сен намаз жувунуп турасан яда бираз арекден геле турасан, къамат этип къойду. Шогъар алгъасап юрюмеге, чапмагъа карагьат бола. Сен парахат кюйде барма герексен намазгъа. «Фа инна аъзамакум ажран абъадакум даран», — дей Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам. Лап да кёп жамаат намазда зувап алагъаныгъыз сизин уьйю йыракъдагъысы деген. Сонг бу гьадисни Абу Гьурайра радияллагьу ангьу табиинлеге айтып турагъан заманда булар сорагъан: «Неге уьйю йыракъдагъысыны зувабы артыкъ бола?» — деп. Абу Гьурайра радияллагьу ангьу жавап берип айтгъан: «Неге тюгюл буса, о артыкъ юрюй, аралыгъы межитден арек», — деген. Башгъа гьадислерде Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта: «Сизин биригиз уьюгюзде намаз жувунуп чыкъгъан заманда, сонг межитге гелсе, шо намаз къылып турагъанда йимик зувап алажакъ, уьюне къайтгъанча къайтып», — дей. Башгъа гьадисинде Ибну Хузайма гелтирген, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта: «Гьар абатыгъыз межитге алгъан сюннет намазгъа болагъан зувап бола гьар абатгъа», — дей. Башгъа гьадисде айта, Бухари, Муслим гелтирген: «Межитге бармакъ учун этген гьар абатыгъызгъа садагъа берген йимик зувап языла», — деп. Бу бары да зат, не затгъа десегиз, межит деп айтагъан зат, намаз деп айтагъан зат, Аллагьны динин сыйламакъ булан байлавлу зат, Аллагьгъа сююв булан байлавлу зат. О саялы Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам бизге билдире шунча зат бар экенни, Аллагьу Таала мунчагъы сыйлылыкъ бере межитге намаз къылма гелегенлеге. Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам айта: «Сизин межитден ювукъда яшайгъанларыгъыз да, йыракъда яшайгъанларыгъыз да межитге гелип намаз къылса жамаат булан, غفر له, шо адамгъа гюнагьлары гечилежек», — дей. Жамаат булан бирче намазны башладынг, жамаат булан бирче битдинг, сени гюнагьларынг гечилежек, — дей. Сонг Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта: «Эгер адам межитге гелсе жамаат намаз къылмагъа, жамаат ярты намазын къылып битген, намазны яртысы къалгъан. Шо адам жамаатгъа къошулуп къылсын къалгъан затын, — дей, — шо адамгъа да шо кюйдеги зувап болажакъ, гюнагьлары гечилежек», — дей. Ким межитге намаз учун гелсе, гелген заманда къарай, жамаат уже намаз къылып битген. Шо межитге гелме де гелип къылгъан саялы, шолагъа болагъан зувап шогъар да болажакъ, — дей Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам Абу Давуд гелтирген гьадисинде. Биз межитлеге сюювюбюз болмагъа герек. Межитлени сыйлап болмагъа герекбиз. Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассаламгъа сорагъан болгъан: «Аллагьу Таала лап да бек сюеген ер не ер?» — деп айтып. Ва «Аллагьу Таала лап да бек ачувлу ер не ер?» — деп айтып. Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам айтгъан: «Жабрайыл малайикге сорамай туруп билмеймен», — деп айтгъан. О заман Жабрайыл малайик хабарлагъан, билдирген Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассаламгъа: «Ер юзюнде Аллагьу Таала лап да бек сюеген ерлер المساجد, межитлер», — деген, межитлер. «Ва Аллагьу Таала лап да бек ачуву чыгъагъан ерлер ер юзюнде الأسواق, базарлар», — деген. Неге базарлар? Неге тюгюл буса, базарда дюньягъа сююв де бола, базарда ялгъан да бола, базарда нече тюрлю гюнагь да бола. Савдюгер оьзю берекетли зат буса да, базар деп айтагъан ерге, алимлер айта, гьатта базар деп айтагъан ерге сол аякъ булан гирмеге герек, дей. Базаргъа, тюкенге. Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам асгьабаларына айта: «ألا أدلكم على ما يمحو الله به الخطايا ويرفع به الدرجات؟» Мен сизге айтайыммы олай затны, Аллагьу Таала оьзю саялы сизин гюнагьларыгъызны чаяжакъ, даражаларыгъызны оьретежек, дей. Къардашларым, бизин ёкъму гюнагьларыбыз, биз оьзлер чайылгъанны сюеген? Бизин ёкъму умутларыбыз Аллагьу Таалагъа ювукъ болма сюеген? Озокъда, болмагъа герек бусурман адамны. Гьали Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам айта: «Билдирейимми сизге Аллагьны янына даражаларыгъыз оьрюп болагъан затны? Билдирейимми сизге Аллагьны янына гюнагьларыгъыз чаягъан кюйдеги затны?» — деп. Асгьабалар айта: «Билдир, я Расулаллагь», — деп. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта: «إسباغ الوضوء على المكاره». Сиз намазны толу кюйде жувунмакъсыз, сиз сюймейген ерлерде. Сувукъ деп айтып ва башгъа тюрлю затлар айтып, адамны кепи гелмейген заманда сувгъа тиймеге, жувунмагъа, шону толу кюйде намаз жувунмакъ биринчиси деген. وكثرة الخطا إلى المساجد. Кёп межитлеге юрюмек деген. وانتظار الصلاة بعد الصلاة. Бир намаз къылып битген заманда бирев намаз къачан болар экен деп къаравулламакъ. فذلكم الرباط، فذلكم الرباط، فذلكم الرباط деген Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам уьч керен. Муна шулай турмакълыгъыгъыз сизин намазгъа бакъгъан яна сакълав этген болажакъсыз, намазгъа бакъгъан яна сакълав этген болажакъсыз, намазгъа бакъгъан яна сакълав этген болажакъсыз деген Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам. Эгер бизин юреклерибизде къаравуллай бусакъ, бир намаз битди, бирев намаз къачан болар экен деп айтып. Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам къыямат гюнню къыйынлыкъларын айта туруп хабарлай. Къыйынлыкъларын айтып битген заманда, гьеч бирев къутулмажакъ дей къыямат гюнню къыйынлыгъындан. Гюн ювукъ болажакъ адамланы башларына, адамлар терилерде гёмюлежек, терлеп сув чыгъып, шо териде гёмюлежек. Бир-бир адамлар къанны ичине гёмюлежек, бир-бир адамлар иринни ичине гёмюлежек. Гьар тюрлю-тюрлю наслыкъны ичине, ким бу дюньяда наслыкъ булан яшагъан буса, не наслыкъ булан яшагъан буса, шо наслыкъны ичине болажакъ. Къыямат гюн болгъан заманда, Арасат майданда, гьисап башлангъанча алда. Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам айта, шо къыйынлы гюн етти тайпа адам бар дей, оьзлени Аллагьу Таала бир салкъынлыкъны, аршны салкъынлыгъыны тюбюне яда Аллагьу Таала оьзю яратгъан салкъынлыкъны тюбюне токътатажакъ, шондан къайры дагъы салкъынлыкъ ёкъ. Биринчиси, الإمام العادل, адилли болгъан, тюз кюйде ишин юрютген имам. Сонг, وشاب نشأ في عبادة الله, яш адам, молодой адам, оьзю гиччиден тутуп динде Аллагьгъа къуллукъ эте туруп оьсген. Бизин замандагъы жагьил молодой яшлагъа шу имканлыкъ бар. Бары да молодёжь гюнагьгъа батып турагъан заманда, сиз шо гюнагьгъа батмайлы, сюювюгюзню Аллагьгъа берип, динни сайлап чыкъсагъыз, иншааллагьу рагьман, Аллагьу Таала къыямат гюн болгъан заманда, бары адам къыйынлыкъгъа тюшеген заманда, сиз шо къыйынлыкъдан къутулажакъсыз ва умут бар, бизин де къутгъаражакъсыз деп айтып. О саялы, молодой яшлар, сизге айрыча бек зат: алданмагъыз бу дюньядагъы шагьаватлар булан. Алданмагъыз бу дюньяда арив гелип гёрюнеген затлар булан. Динни тутугъуз гиччиден тутуп, бу дюньяда уллу болгъан заманда Аллагьу Таала сизге абур да бережек, гьикмат да бережек, оьзюн танымакъны татывун да бережек. Ва къыямат гюн болгъан заманда сизге уллу сыйлылыкълар бережек, къыйынлыкълардан сакълажакъ. Сонг, ورجل قلبه معلق في المساجد. Олай адам, оьзюню юреги байлангъандыр межитлеге дей. Гьали бу биз сёйлеп турагъан зат гьакъындан. Олай адам, оьзюню юреги межитге байлангъан. Бир межитни, бир намазны къылып гете, юреги къаравуллап тура, бирев намаз къачан болар экен деп. Бирев намазгъа заман геле туруп, межитге бара. Намаз къылып чыгъа, дагъы да сюе бармагъа. Ондан чыгъа, дагъы да намазгъа барма сюе. Шулай адамгъа да къыямат гюн болгъан заманда Аллагьу Таала иссилик булан къыйнамажакъ. Шуну барыбыз да алып болабыз, къардашларым. Альгьамдулиллагь, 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 межитлеге гелип болабыз. Межитлеге гирме къоя, намаз къылма къоя, Къуран охума къоя. Тангала-бирсигюн о Палестинагъа салгъан гьалны бизге де салгъан заманда биз не этежекбиз? Бизин межитлеге гирме къоймай къойса, Аллагь сакъласын олай затдан. Бизин Къуран дарслар этме къоймай къойса, биз не этежекбиз? Биз де тилежекбизми биревге де кёмек этмейген башгъалагъа кёмек этигиз деп айтып? Аллагьу Таала айта Къуранда: بسم الله الرحمن الرحيم. لئن شكرتم لأزيدنكم. Эгер сиз магъа шюкюр этсегиз, мен сизге артыкъ этип бережекмен. Амма тек сиз шюкюр этмесегиз, мени азабым аччы, дей, Аллагьу Таала айта. Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам айта: Аллагьны таныйгъан бусурманлар Аллагьны динин къойгъан заманда, Аллагьу Таала оланы уьстюне салажакъ Аллагьны танымайгъан адамны къыйнайгъан кюйде, деп айта. О саялы бугюн бу сагьат межитлерибиз бар, биз шу межитлени жамаат намазлар булан, жума намазлар булан толтурмагъа герекбиз. Къардашларым, бу гиччи зат тюгюл. Бу гиччи зат тюгюл. Насигьатгъа тынгламагъа тарыкъ агьамият берип. Бу мени сёзлерим тюгюл. Яда башгъа, бу динни сёзлери, дин чакъырагъан зат. Межитге гелген заманда адам эдебин юрютмеге тарыкъ. Адам эдебин юрютмеге тарыкъ. Межитге гелген заманда бек сакъ болугъуз шо телефонларыгъызны чыгъармакъдан. Бек сакъ болугъуз бирев-биревден сёйлемекден. Ондан эдепсизлик магъа болмажакъ. Сиз межитге, межит кимни уьюдюр? Аллагьны уьюдюр. Мен сёйлейген затлар кимни динидир? Аллагьны дини. Сиз шогъар эдепсизлик этген болажакъсыз, эгер межитге гелме де гелип, жума гюн эдепсизлик этсегиз. Шондан сакъ болугъуз. Жамаатда намаз къылмакъны гьакъындан Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта: صلاة الرجل في الجماعة تضاعف على صلاته في بيته وسوقه 25 ضعفا. Адамны межитге гелип, жамаат булан бирче къылынгъан намазы, уьюне къылынгъан намазындан эсе, ишине къылынгъан намазындан эсе, 25 керенге артыкъ деп айта. Башгъа гьадисинде айта, 27 керенге артыкъ деп айта. Олай болмакълыгъы да, адам намаз жувунса, намаз жувунагъанда да арив жувунса, эдеплерин, сюннетлерин юрютюп, сонг межитге чыкъса, шону чыкъмакълыгъына да себеп ёкъ намаздан къайры. Шону гьар абатына Аллагьу Таала даража бережек дей. Сонг адам намаз къылып битген заманда: لم تزل الملائكة تصلي عليه ما دام في مصلاه. Малайиклер шо адамгъа салават сала туруп токътамажакъ, шо оьзю намаз къылынгъан еринде тургъанча заман дей. Бу ерине агьамият беригиз. Намаз къылып битген заманда адамны олтургъан ерине бир зат къоймайгъанда йимик, бир зат тюртюп турагъанда йимик, артындан бир зат тартагъанда йимик туруп гетме къарайбыз биз. Амма тек Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: сизин къайсыгъыз намаз къылып битген заманда, намаз къылып битген еринде олтуруп къалса, еринде, кююнде, ما لم يحدث дей, шо намазы бузулгъанча, яда башгъа алимлер айта, башгъа дюнья сёз сёйлегенче дей, малайиклер шо адамгъа салават салып тура. Малайиклени салават салмакълыгъы нечикдир? اللهم صل عليه. Гьей Есим Аллагь, сен шону гюнагьларын геч. اللهم ارحمه. Гьей Есим Аллагь, сен шогъар рагьму эт, дей. Шо туруп къачып гетегенлер шо малайиклени дуаларындан магьрюм къала. ولا يزال في صلاة ما انتظر الصلاة. Шо адам намазны ичинде зувап ала туруп токътажакъ, нечакъы заман намазгъа токътап турса. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта: ким сюе буса, тангала къыямат гюн болгъан заманда Аллагьны алдына бусурман кюйде бармагъа, فليحافظ على هؤلاء الصلوات. Шо адам шо беш намазын сакъласын, дей, намаз чакъырылагъан ерлеринде, дей. Ай, межитлерде. Гертиден де, Аллагьу Таала сизин Пайхаммарыгъызгъа, алайгьиссалату вассалам, шариат этип салгъан тюз ёлланы, дей, оьзюне элтеген ёлланы. Гертиден де, шо межитде намазланы къылмакълыкъ женнетге элтеген ёллар, дей Пайхаммарыбыз, алайгьиссалату вассалам, من سنن الهدى. Эгер сиз уьйлеригизде къылсагъыз, межитге гелмей къылып къоягъанлар йимик, бизин барыбызны да, айта, мени къошуп, لتركتم سنة نبيكم, дей. Сиз Пайхаммарыгъызны сюннетин къойгъанлардан болуп токътажакъсыз, дей. Ва сиз Пайхаммарыгъызны сюннетин къойсагъыз, لضللتم, сиз адашажакъсыз, дей. Жамаатгъа гелмекни къоймакъ Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сюннетин къоймакъ болуп токътай. Сиз шону къойсагъыз, адашажакъсыз, дей Пайхаммарыбыз, алайгьиссалату вассалам. Сонг Ибн Масъуд, радияллагьу ангьу, айта шу гьадисни ичинде: бизин заманда, дей, асгьабаланы заманында жамаат намазгъа гелмей къалмайды ачыкъ кюйдеги мунафикъ адам тюгюл эсе. Гьали бу бек агьамиятлы. ولقد كان الرجل يؤتى به يهادى بين الرجلين حتى يقام في الصف, дей. Бир адам болады, юрюп болмайгъан адам, эки янына адамлар токътап, ортасына салып алып геледи шону, дей, шо сыдырагъа эре токътатады шону, дей. Юрюп гелмей болмайгъан адамлар да геледи жамаат намазгъа, дей. Жамаат намазгъа гелмейген янгыз мунафикъ адамларды, дей. Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассаламгъа бир сокъур адам гелип тилеген: «Я Расулаллагь, мен гёзлерим гёрмей, мени къолум тутуп межитге элтеген адам ёкъ. Мадинада къыр жанлар, о скорпионлар, затлар, олай затлар да кёп бар. Мен намазымны уьйде къылып къойсам яраймы?» — деп сорагъан. О заман Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам огъар айтгъан: «Ярай», — деген. Сонг о гетип барагъан заманда токътап айтгъан: «Сен намаз чакъырагъанны эшитемисен?» — деген. «Эшитемен», — деген. «Олай болгъан заманда أجب, — деген, — жавап бер, межитге гелип къыл», — деген сокъур адамгъа да Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам. Къардашларым, биз бар затны бар кюйде сёйлемеге герекбиз. Бизин барыбыз да болмай гюнде беш намазгъа межитге гелип къылып, озокъда, бек къаст этсе, башгъа ишлерин тайдырып къоюп, кюйлер бар, юрютюп бола адам. Амма тек бу сагьатгъы бизин гьалыбызман къыйын, биз ишлеме тарыкъбыз ону уьстюнден. Амма тек эртен намаз, ясин намаз, яда шоланы бирисин сама да, шону юрютмеге тарыкъбыз. Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам эртен намазгъа да, ясин намазгъа да къарангы вакътилерде юрюйген адамлагъа сююнч бере туруп айта: «بشر المشائين في الظلم إلى المساجد بالنور التام يوم القيامة». Сен сююнч бер къырда къарангы заманда межитге юрюп гелегенлеге, къыямат гюн болгъан заманда тамам кюйдеги нюр булан, дей. Шо адамлагъа Аллагьу Таала тамам кюйдеги нюр бережек, дей. Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам айта: «Ким ясин намазны жамаатман къылса, гечени яртысын ибадатда оьтгергенден зувап ала. Ким ясин намазны, эртен намазны жамаатда къылса, савлай гече юхламай ибадат этип оьтгергенден зувап ала», — дей. Гиччи зат тюгюл чю, бек уллу зат. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта: «لو يعلمون ما فيهما لأتوهما ولو حبوا». Эгер адамлар биле болгъан буса эртен намазда, ясин намазда болагъан зувапланы, шолар сюйкелип буса да гележек эди намазгъа, дей. Къардашлар, бизге сюйкелип юрюме тарыкъ тюгюл чю. Аллагьу Таала бизге юрюме имканлыкъ берген. Аллагьу Таала бизге кёп имканлыкълар берген, алдагъыланы ёкъ. Шу зуваплардан магьрюм къалма ярамай чы. Гьали къарагъыз, Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам жамаат намазгъа юрюмейгенлеге нечик ачувлу болгъан. Бу не деп айта? «Мен ойлашаман, — дей, — ойлашгъаным, — дей, — бир намаз къылма да, намаз къылмагъа буюруп, къамат этме де этип, бир адамны имам этип чыгъарма да чыгъарып, сонг оьзюм булан бирче бир нече адамны алма да алып, агъачлар булан шо жамаат намазгъа гелмейген адамланы уьйлерин яллатмагъа ойлашгъаным», — дей Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам. Муттафакъун алейгьи, Бухари, Муслимде гелген гьадис. Къардашларым, биз жамаат намазгъа гелмей бусакъ, шо биз къыямат гюн шафаатын умут этежек Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, биз оьзюне гьар намазда салават охуйгъан Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, биз оьзюн сюймей туруп, иманыбыз камил болмайгъан Пайхаммар алейгьиссалату вассалам бизин уьйлерибизни яллатма сюе. Бизин уьйлерибизни яллатма сюе, биз жамаатгъа гелмейген саялы. Къардашларым, шу ерден сакъ болмагъа тарыкъбыз. Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам айта: «Ким намаз чакъырмакълыкъны эшитсе ва шу межитге бармагъа шогъар узрусу да болмаса, узрусу ёкъ кюйде межитге бармай къалса, гёрсеге узру не затдыр», — деп. Бир къоркъув, адам ёлгъа барагъан заманда бир зат зарал этип къоймакъ бар, оьлтюрюп къоймакъ бар, яда буса шонда барып болмайгъан кюйдеги аврув, шу эки зат. Иш деп къошулмагъан бу ерде, агьамият берсегиз. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта: «Шо адамны намазы къабул болмажакъ», — дей. «Шо адам намазы къабул болмажакъ», — дей. Алимлер бу гьадисге маъна берип айта: «Къабул болмажакъ толу кюйдеги намаз къабул болагъанда йимик». Сен оьзюнге намаз къылгъан деген галочка алажакъсан, амма тек зувап алмажакъсан, дей Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам. Бу гьадисни Абу Давуд, Ибну Мажагь гелтире, Ибну Гьиббан, Гьаким де гелтире сагьигь этип. Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам сёзю. Ким намаз чакъырмакъны эшитме де эшитип, шогъар бармаса, шо адамны намазы болмажакъ, дей, узрусу ёкъ буса. Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам айта. Къардашларым, шу затлагъа биз агьамият берме герекбиз. Биз башламагъа герекбиз межитлеге юрюп, жамаат намазлагъа юрюп. Биз Рамазан ай битген заманда билдирдик, бизин юртда бу йыл жамаат намазны юрту, йылы. Барибиз де къаст къылып айланмагъа тарыкъбыз. Бирев-биревге кёмек этип, бирев-биревге звонить этип чакъырып, къайда барайыкъ, къайда башлайыкъ. Мен билемен, шунда шу бизге межитге гелеген юртлуланы, жумагъа гелеген, шоланы яртысы бир башласа жамаат намазлагъа юрюп, шолар гюнде бешге юрюп болмаса да, юрюп башлажакъ шолар. Гележеклер. Биринчи абат алыгъыз. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам гьадисул къудсиде айта, Аллагьу Тааладан айтып, Аллагь айта дей: «Ким магъа бир къарыш ювукъ болма къараса, бир къарыш, мен шогъар зира чакъы ювукъ боларман», — дей. Зира мунчакъы адамны локтине ери. Аллагь айта: «Ким магъа юрюп гелме къараса, мен о адамгъа чабып баражакъман», — дей. Биз бир абат алсакъ Аллагьу Тааланы динин юрютмеге, Аллагьу Таала 10 абат бизге кёмек этежек динин юрютмеге, къардашларым. Башлайыкъ, юрютме къарайыкъ. Жамаат намазларыбызны гётерейик. Биз жамаат намазланы гётерсек, жамаат намазлагъа юрюсек, оьзюбюзню гюнагьларыбыз чайылажакъ. Оьзюбюзню иманыбыз гючлю болажакъ. Жамаатыбыз гючлю болажакъ. Гюнагьлар аз болажакъ жамаатда этилинеген. Юрютме къарайыкъ, этме къарайыкъ. Аллагьу Таала тавфикъ берсин, я Аллагь. Бу ишлеге, жамаат намазгъа юрюмеге ва башгъа тюрлю гьали дарслар бола, олагъа юрюмеге кёмек этеген бек гючлю бир зат бар. Бек гючлю бир зат. Бусурманлар бир-бирин Аллагь учун сюймек. Лап да бек гючлю зат. Сен бил, сагъа звонить этме де этип, яда язма да язып, сени бир адам межитге чакъыра буса, намазгъа гел, дарсгъа гел, яда башгъа тюрлю кюйде сени чакъырма къарай буса, шо адам сени Аллагь учун сюеген адамдыр. Сен шону сюювюне жавап бер. Сен шону сюювюне жавап бер. Сени ичкин булан тойгъа чакъырагъан адамгъа жавап бересен чи, къардашым деп айтып. Сени башгъа тувгъан гюнюне, башгъа бир затына чакъырагъан адамгъа жавап бересен чи, мени ювугъум деп айтып, къардашым деп айтып. Сени дин къардашынг сени межитге чакъырагъан заманда, дарсгъа чакъырагъан заманда, огъар да жавап бер. Къардашлар, мени эшитеген чакъы бар адамны Аллагь учун чакъыраман жамаат намазлагъа. Аллагь учун чакъыраман дарслагъа. Гелигиз, бир болайыкъ. Гелигиз, динни юрютейик. Гелигиз, дин булан гётерилейик. Аллагь кёмек этсин барыбызгъа да. Альгьамдулиллагьи раббил аламин.